Ay, comadre, ¿bix a ki' beele'ex beya'? Tene' xLencha, jach túun uts in beel. Uts beyo', uts beyo'. ¿Kux túun teech ka', bix a beel? Pues jach ma' uts chan cuma, u beetik taale' ke'el kin wu'uyik. Ay, madre, o que ku náats'al u jeel le ke'elo', Dios mío, je'ela' kensa bix ko'on p'áatal. Jach jaaj xLencha. Jach túun jaaj, je'ela' ma' in wojel mix u bix u k'aaba'e'. Jaaj bakáan xLencha. Túumben frente frío u k'aaba'e' Ya'ax Che'. Ya'ax Che'. Ya'ax Che'. Ay, kensa bix ko'on p'áatal, maas k p'áatal tu bendición Ki'ichkelem Yuume'. Beyo'. Ka wilike'ex a táantik k'uchul tu jéets méek' in sobrinae'. U'uye xLencha, ¿jaaj? Jach jaaj, jach máan uts úuch u meyajta'al ti'. ¿Bix túun pues jach ba'ax ku meeta'al te' jéets méek'o'? Ay, comadre, taasa'ab jump'éel nuxi' mesa beya', te' mesao' cada jump'éel tu'uk'e' tso'ol xtóop'i', tu jeele' je', tu jeele' ts'a'ab le k'ajo'. Pero te' túun tu jeel tu'uk'o' te' túun ku xo'okol le ixi'imi'. Pero xLencha, ¿ba'ax significar le xtóop'o'? Xtóop'o' cuma, ku ts'a'abal yóok'ol mesa te' jéets méek'o' yo'os bin u tóop'ol u na'at ti' sobrina. ¿Kux le je'? Tak le je'o' Juan Golia ku ts'a'abal yóok'ol mesao' tia'al bin u je'ek'ajal u na'at ti' sobrinao'. Pues, ¿kux túun le este le k'ajo'? Ay, comadre, le k'ajo' ku ts'a'abal yo'os u k'a'ajal u yiik' in sobrinao'. Le elementosa' ma' mu ts'a'abale', ay, túun xi' chéen nojochak in sobrinao' mina'an u na'at. Pero xLencha, ¿máax u madrinao'ob beya'? Teen yéetel in mama. To'on jéets méek't in sobrinao'. XLencha, pero ¿ba'axten túun ku ya'ala'al le ku ts'a'abal bin libros paach bin le chan xch'úupalo'? Ma' leti' ku ya'ala'alo' xKat, ti' sobrinao' ts'a'ab u mach le chan lápizo', ts'a'ab u mach le libretao'. Yo'os bin chéen nojochake' u yojel u kanik le xooko'. U yojel xook, u yojel ts'íib, u yojel xook tuláakal ba'al. XLencha, pero xmadrinae'ex beya'. Pero k'aas. Pero k'a'abéet juntúul xiib, juntúul xch'úup. Beyo'. Ja'ay ma' táan. Beyo'. I ja'ay láak', pues i láak' de seguirte. Tu ka'atéen ka'aj ti' le jéets méek'tike' tak in mama xan ka tu jéets méek't to'on. Pero ¿jaytéen ku ba'ak' le mesa beya'? Tak tin ts'áa le mesa beya', comadre. Nueve vueltas teen tin ts'áa. 13 ti' mama. Nueve yéetel 13 vueltas k'a'abéet tu ts'áa te' yo'. U yéet ts'áa le ba'alo' mu tajli' pak'ach. Tu ts'áa peta. Pero xLencha, ba'ale' xLencha, ¿buka'aj meses yaan ti' a so'? Yaan ti' chan 3 meses ka t jéets méek'taj. ¿3 meses? 3 meses. Oye xLencha. Pero a wojel jump'éel ba'al, yaan jump'éel ba'al k'a'abéet ma' ta k'a'ajsi'. Way. Sutup, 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 le sutup, sutup. ¿Sutup? ¿Ba'ax le ba'al beyo'? Jach tu ya'alaj, ay, le sutupo' jach jump'éel ba'al k'a'abéet. ¿A wojel jump'éel ba'al? Men chéen a t'ok beya', ka ch'a'ike' ka máansik tu jool u chi' le chan xch'úupalo' yo'os u kanik t'aan. Porque la' tu'ux lo'obal yaan ti' le wa mu jóok'ol u t'aane'. Leti'e' sutupo' chéen a ts'áa ti'e' beoráa ku jáan jáan t'aana'. Ay Dios, je'elo' uts ku beetik u t'aan le xch'úupalo', mu t'aano'ob úuchilo'. Ku beetik u t'aan ta wéetele'exe', tak ti' teech, tak ti' teen, tuláaklo'on ku beetik u t'aane'. Gracias ti' le sutupo'. Con razón ku ya'ala'al le, Dios mío, le sutupo' uts u ts'a'abal ti' le mejen xch'úupalalo'obo'. Tumen jach úuchilake' buka'aj xch'úup mak u chi'o'ob. Cha'abal u t'aano'ob. Leti' meetik beoritase' to'one' yaan k t'aan, k'a'abéet k na'aksik k t'aan. Ma' k'a'abéet k su'laktal ba'ax ku yúuchul to'one'. Mejor utsile' t'aanako'on. Beya' ya'ab xch'úupo'ob mak u chi'o'ob. Chéen bin xch'úupo'ob bin. Bey bin. Je'elo' ma' utsi'. Je'elo' ma' utsi'. Ma' tumen xch'úupo'one' mina'an k t'aan. Ba'ax beoritase' k'a'abéet k maas t'aan uts, ya'ab ba'al ku yúuchul ti' to'one'. Ba'ax ku yúuchul, k makik k chi'. Le ba'alo' ma' k'a'abéet u yúuchuli'. K'a'abéet k t'aan. Leti' meetik in wa'alik ti' u láak'e' ts'o'ok u ts'áaik le sutupo'. Je'ela' bix ku t'aan maaya in óotsil chan sobrina. Le maaya t'aano' jach máan k'a'abéet. Pero xLencha, con su voz, para las que no tienen voz, ya más fuerte. Ma' tu la' meetik jach k'a'abéet le ba'al ka ts'a'abak tu chi' le xch'úupalo'. Chéen jéets méek'ta'ak a paalale'exe' ka kaxte'ex sutup ka ts'áaje'ex ti'. Yo'os u t'aan séeb. Imaginarta soble'ex ma' mu kaniko'ob le maaya t'aano', ¿bixi'? Porque le maaya t'aano' jach ba'al k'a'abéet beoritase'. Jach máan k'a'abéet. T'aan xLencha. K'a'abéet ka'ansa'al, k'a'abéet ka'ansa'al in t'aan maayao'. Ma' leti' que chéen wa Beyo', hay que honrar la lengua maya, maaya t'aano'. Beyo', jach máan k'a'abéet le maaya t'aano', pero ¿ba'ax maas, ba'ax maas? ¿Ba'ax maas? Je'elo' ja'alil ka xi'iken in mano' je'esak le ts'o'oki'. Xu'upaj, xu'upi. Jan xeen túun a mane'. Cheche' píik te ba'alo' jach ti'. Juntos transformemos Yucatán. Gobierno del Estado.